በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መልክዐ ቅድስት ሥላሴ። ሰላም ለህላዌክሙ ዘይመውእ ህላዌያተ፣ ለረኪበ ስሙ ኅቡእ አመ ወጠንኩ ተምኔተ፣ እምግብርክሙ ሥላሴ ሶበ ረከብኩ አስማተ፣ መለኮተ ለለ አሐዱ ዘዚአክሙ ገጻተ፣ እንበለ ትድምርት እሰሚ ወእሁብ ትድምርተ። ሰላም ለዝክረ ስምክሙ ዘኢይትጋባእ እምተከፍሎ፣ ወእምዘተከፍሎ ይትጋባእ ለተሰምዮ አምላክ ወዘይመስሎ፣ ሥሉስ ቅዱስ ዕስዩኒ በተሣህሎ፣ ፍሬ ጽድቅ ከርካዕክሙ ዘእዴክሙ ተከሎ፣ ወፍሬ ወይንክሙ ርጡብ ዘያጸግብ ኩሎ። ሰላም ለስእርተ ርእስክሙ ጽዕዳዌ በረድ ጽላሎቱ፣ ነገሥተ ባሕታዊ ሥላሴ ዘጋዳክሙ ጸሎቱ፣ ሥላሴክሙ መሀሩ ቅዳሴያት ሠለስቱ፣ ወብሂለ በዘወሰኩ እግዚአ ኃይላት ዝንቱ፣ ለዋሕድናክሙ ምስጢሮ ከሠቱ። ሰላም ለርእስክሙ ዘአስተዋደደ ርእሰ፣ አጋእዝተ ሥጋ ሥላሴ እንዘ ትሌልዩ ነፍሰ፣ በርእሰ ኢያሱ አንብሩ አክሊለክሙ ሞገሰ፣ በስምክሙ አሐዱ እስመ ያመልክ ሥሉሰ፣ ወበስምክሙ ሐነጸ መቅደሰ። ሰላም ለገጽክሙ እምዐይነ ፍጡራን ዘተኀብአ፣ ስብሐቲክሙ ሥላሴ ውስተ አፈ ኩሉ ዘመልአ፣ አሐዱ መልአክ ሶበ እምቤትክሙ ወፅአ፣ ዲበ ፍጡራን ከመ ይሰመይ እግዚአ፣ በአምሳሊክሙ ፈጠርክሙ ሰብአ። ሰላም ለቀራንብቲክሙ እለ የሐትታ ዐማፄ፣ ፍዳ ዐመፃሁ ብዙኀ እስከ ይረክቦ ድንጋፄ፣ መዛግብትየ ሥላሴ ዘየኀፍረክሙ ፃፄ፣ ይኩነኒ ምሕረትክሙ አመ ዕለተ ፍዳ ሐዋጼ፣ ዘእሳተ ሰማይ ያጠፍእ ወይቀትል ዕፄ። ሰላም ለአዕይንቲክሙ እለ ተኬነዋ አዕይንተ፣ ቅድምናክሙ ሥላሴ ዘኢያመክነየ ጥንተ፣ ሲሳየ ውሳጤ ይኩነኒ ወክዳነ አፍአ ሜላተ፣ ዘአንደደ ጥበብክሙ እንበለ እሳት እሳተ፣ ወእንበለ ማይ አቍረረ ማያተ። ሰላም ለአእዛኒክሙ አናቅጸ ጸሎት ሠናይ፣ ምስጢራተ ሰሚዕ ሥላሴ ዘይተልዎ ርእይ፣ በአብትረ ያዕቆብ በርሀ ሥላሴክሙ ፀሐይ፣ ወተመሰሉ ሰብአ ዐይን አባግዐ ላባ ወማይ፣ ለኀበ አባግዕ ዘዮም ወጥምቀት ዐባይ። ሰላም ለመላትሒክሙ እምቅድመ ብርሃናት እለ በርሁ፣ ሥሉስ ቅዱስ ባልሑኒ እመከራሁ፣ ለንጉሠ ዓለመ ተውላጥ እንተ ትካዛት ሐራሁ፣ እንዘ እሳት ቅንአቱ ወእንዘ ሐሜት ዕፄሁ፣ እስመ ውስተ ምድር ገሃነም ለሊሁ። ሰላም ለአእናፊክሙ እለ አጼነዋ ስብሐታተ፣ ጥበብክሙ ሥላሴ ዘበግብራቲሁ ተከሥተ፣ በዓመተ ሕንጻ ፈንዉ ሊቀ ነደቅት ምጽዋተ፣ ነዳያነ ወምስኪናነ እንዘ ይሬሲ ጸረብተ፣ ለነፍሰ ዚአየ ከመ ይሕንጽ ቤተ። ሰላም እብል ለዘዚአክሙ ከናፍር፣ ተሣሀሉኒ ሥላሴ በሣህለ ቤትክሙ ፍቅር፣ እስመ ሃይማኖትየ ሞተት እምነ ሕይወታ ምግባር፣ እንዘ ብየ ተስፋ ጽሙእ ጽዋዐ ማይ ቈሪር፣ ወሐዋጼ ብእሲ ድውይ እንዘ ብየ እግር። ሰላም ለአፉክሙ ዘማዕጾሁ ሰላም፣ ጽጌያቲሁ ሥላሴ ለተዋሕዶ ገዳም፣ መንገለ አሐዱ አምላክ ንዋየ መጻኢ ዓለም፣ ወልጡ አምልኮትየ በጸጋክሙ ፍጹም፣ እምአምልኮ ጣዖት ግሉፍ አሐዱ ድርህም። ሰላም ለአስናኒክሙ አስናናተ ሥጋ ዘኢኮና፣ ዝናማቲሁ ሥላሴ ለተዋሕዶ ደመና፣ አመ ወደይክሙ ሕገ ውሳጤ ነፍሳዊት ልቡና፣ ተአተተት ምስለ አይሁድ ሕገ ደብረ ጽልመት ሲና፣ ወለሕግክሙ ኀደገት መካና። ሰላም ለልሳንክሙ እምቅድመ ነገር ዘተናገረ፣ መንበርክሙ ሥላሴ ዘያደነግፅ መንበረ፣ ሶበ ዐለወክሙ ሕገ ወተጓሕለወክሙ ምክረ፣ ገጸ ሀጕል ዘይደልዎ ዐይነ ቴዎዳስ ነጸረ፣ ወገሊላዊ ይሁዳ ፍና ሞት ሖረ። ሰላም ለቃልክሙ መታሬ እሳት ነዳዲ፣ ሥሉስ ቅዱስ ንዋያተ ዕፁብ ነጋዲ፣ አመ በንስሐ ተወልዱ እምጸጋክሙ ወላዲ፣ ተወፈየ መርኆ ሰማይ የማነ ጴጥሮስ ከሓዲ፣ ወመምህረ ወንጌል ኮነ ጳውሎስ ሰዳዲ። ሰላም ለእስትንፋስክሙ ሕይወተ ሕያዋን ፍጥረታት፣ ካህናተ ሰማይ ሥላሴ ዘደምክሙ ስርየት፣ እምደምክሙ ንዝኁ እምደምክሙ ንዝኁ ራግዛተ ነፍስየ ቤት እስመ አነ ተሐዘብኩ ፈተንኩ ወትካት ለደመ እንስሳ ድኩም ወጽኑስ ጣዖት። ሰላም ለጕርዔክሙ ስቴ አንብዐ ሰብእ ዘኀሠሠ ብዑላነ ሞገስ ሥላሴ ኢታንድዩኒ ሞገሰ አመ ትትሀየዩኒሰ ወተኀድጉኒ ጽኑሰ ሚካኤልኑ ለአምጽኦ ሥጋየ ጌሰ ወእመ አኮ ገብርኤል ወሀበኒ ነፍሰ። ሰላም ለክሳድክሙ ክሳደ አዳም ዘሰአለ እምኃይልክሙ ሥላሴ አስተሳትፉኒ ኃይለ በጠፈረ ሥጋየ አቅሙ ፀሐየ አርሳንዮስ ገድለ ዘሀለወ ታሕተ ኢያሱ ከመ በኃይልክሙ ክህለ አቅሞ ፀሐይ ዘሀለወ ላዕለ። ሰላም ለመታክፍቲክሙ መሠረተ ዓለም እለ ጾሩ ኖትያተ ኖኅ ሥላሴ ወዕፀ ዐባይ ሐመሩ ዲበ መንበርክሙ ሰብአ ሶበ አምላክ ነጸሩ ኪሩቤል ወሱራፌል ታሕተ እገሪሁ ገረሩ እስመ ለሊሁ አዘዘ ወእሉ ተፈጥሩ። ሰላም ለአክናፊክሙ እሳታውያን አክናፍ እለ በማእከል ሀለዉ ወእለ ሀለዉ በጽንፍ አለብዉኒ ሥላሴ ቀትለ መስተጋድል መጽሐፍ ከመ ወትረ ይትዋሥአኒ ትምይንተ ቃሉ ትሩፍ ወጕሕሉተ ተድራ ምስሌየ ዘይዛዋዕ በአፍ። ሰላም ለዘባንክሙ እምቅድመ ዓለማት ዘተቀሥፈ በበትረ ቅድምና ኅቡእ ከመ ውስተ መጽሐፍ ተጽሕፈ ሥሉስ ቅዱስ እለ ትትዋሐዱ ዘልፈ ዕቀብዎ እምድቀታት ወረስይዎ ምዕራፈ ለውሳጣዊ ሕንጻየ አፍአሁ ዘገዝፈ። ሰላም ለእንግድዓክሙ ትዕይንተ ንጉሥ ምክር ሥሉስ ቅዱስ መልሕቃተ ሰማይ ሐመር ሶበ ይዴግነኒ ባሕቱ መልአከ ቅንአቱ ለፀር ምስለ ኃይል ይባልሐኒ ባሕረ ምሕረትክሙ ፍቅር ከመ እስራኤል ቅድመ ባልሖሙ ባሕር። ሰላም ለሕፅንክሙ ምርፋቀ ጻድቃን አግብርቲሁ ማያተ ኢያሱ ሥላሴ እለ ትውኅዙ እምኅሊናሁ እንዘ በአፍአሁ አንትሙ ወአንትሙ በውሳጤሁ ኢነጸረ ኀበ ኀይመት ከመ አብርሃም አቡሁ ወመስኮተ ነቢይ ዳንኤል ኢፈቀደ ያርኁ። ሰላም ለአእዳዊክሙ እለ ተኬነዋ ብእሴ ኦ ኄራን አጋእዝትየ ሥላሴ ድኅረ ጸሐፈ ኦሪተ ሊቀ ነቢያት ሙሴ መሀረነ ሥላሴክሙ መጽሐፈ መምህሩ ለአውሴ ወልደ ነጐድጓድ ዮሐንስ ዘመልኦ ውዳሴ። ሰላም ለመዝራዕትክሙ መዝራዕተ አዳም ዘአጽንዐ እምአጽናፈ ምድር ሥላሴ እለ ትስዕሩ ጸብአ ውስተ ልብየ አብኡ ሀብተ ነሳሕያን መባአ ከመ አብእ ለንግሥክሙ ጸባሕተ አዕይንት አንብዐ ወበፍቅርክሙ ከመ አሥምር ሰብአ። ሰላም ለኵርናዕክሙ ኵርናዐ ድካም ዘሰበረ ሐረሳውያን ሥላሴ ዘኢትጻምዉ ወትረ አምጣነ ረሰይክሙ ዘርአ ሥርናየ ቤትክሙ ፍቅረ ዘያቀድም ወርኀ ዘርእ ወዘያተሉ ማእረረ ውስተ ገራህትክሙ ሰብእ ፍሬ ጽድቅ ሠምረ። ሰላም ለእመታቲክሙ መስፈርታተ ምድር ወሰማይ አሰርግዉኒ ሥላሴ በቀጠንተ ምጽዋት ሠናይ ወረስዩኒ ሐዲሰ እምነ ልማዱ ብሉይ ለባዕል ዘተሳለቆ ወዘተጓሕለዎ ንዋይ እንዘ በዴዴሁ ይግዕር አልዓዛር ነዳይ። ሰላም ለእራኃቲክሙ እለ አኀዛ ዓለመ ደኃራውያን ሥላሴ ወእለ ነበርክሙ ቅድመ ውስተ ልብየ አዝንሙ ዝናመክሙ ሰላመ ኤልያስሰ ኢወሀበኒ ዝናመ እምነ አሐዱ ገራህት ዘያረዊ ትልመ። ሰላም ለአጻብዒክሙ እለ እምአጽፋር ኢይትሌለዩ ለቤትክሙ ሥላሴ ዘኢየኀልቅ ንዋዩ አመ አባእክሙ ሰብአ ድኅረ አንደዮ ጌጋዩ ዘኢርእዩ እምቅድመ ዮም መላእክተ ሰማይ ርእዩ ወአግብርተ ሰብእ መላእክት ተሰምዩ። ሰላም ለገበዋቲክሙ እለ ዕሩቃን እምልብሰ ወርቅ ሥሉስ ቅዱስ ሥርግዋነ መፍርህ መብረቅ መንገለ ፍኖቱ ምጽዋት ለቆርኔሌዎስ ጻድቅ ይምርሐኒ ወንጌልክሙ እግዚአ ፍኖት ረቂቅ ዘጸያሒሁ ዮሐንስ መጥምቅ። ሰላም ለከርሥክሙ ከርሠ ፍጡራን ዘፈጠረ ኅዱራነ ሰማይ ሥላሴ ወእለ ትመልኡ ምድረ ህላዌክሙ እምባዕድ ዘኢተለቅሐ ምክረ ይሣርር መሠረታተ እንዘ ይጽዕን ቀመረ ወእንዘ ይጸውር ድደ ያነብር ጠፈረ። ሰላም ለልብክሙ ዘኢይትሌለይ ፈቃዱ በተዋሕዶ ሥላሴ እለ ትሰገዱ አዳም ኮነ እምኔነ ከመ አሐዱ ቀርነ ንግሥክሙ ሶበ ተነፍሐ በዐውዱ ሁከተ ሰባልዮስ ሀድአ ወጠፍአ ሞገዱ። ሰላም ለኵልያቲክሙ እለ ዕሩያን በአካል ዓለመክሙ ሥላሴ አመ ሐወጸ በሣህል እምኔክሙ አሐዱ እግዚአብሔር ቃል ተፈጸመ ተስፋ አበው በማርያም ድንግል ወበቀራንዮ ተተክለ መድኃኒት መስቀል። ሰላም ለሕሊናክሙ በከዊነ ኄር ዘተሐምየ እምከላውዴዎን አብርሃም ዘምድረ ካራን ኀረየ ሥላሴክሙ ሥላሴ ሶበ ይኔጽር ዕሩየ ሠለስተ ዕደወ ሊሉያነ ውስተ ርእሰ ኀይመት ርእየ ወለአሐዱ ነገሮ ረሰየ። ሰላም እብል ለንዋየ ውስጥ ምሕረትክሙ ትሩፋተ ገድል ኩኑኒ ሥላሴ አምጣነ ትሩፋን አንትሙ ሶበ ሖርኩሰ ከመ እሳተፍ ገድሎሙ ጊዮርጊስ ኢወሀበኒ መጠነ ነጥበ ጠል እምደሙ ወተክለ ሃይማኖት ከልአኒ ስባረ እምዐጽሙ። ሰላም ለሐቌክሙ ዘቅናተ ኂሩት ቅናቱ ሊሉያነ ጾታ ሥላሴ እምአምላከ በለዓም ከንቱ ኀበ መስፈርትክሙ ጽድቅ እስመ ያበጽሕ ትእምርቱ ተደለወ ከመ ይሑር ምሕዋረ ዕለታት ሠለስቱ በዓለ መሥዋዕት አብርሃም ወይስሐቅ መሥዋዕቱ። ሰላም ለአቍያጺክሙ እለ ተኀብአ እምዐይን አናምያኒሁ ሥላሴ ለሜላተ ሰማይ ብርሃን ልብሰ ሰማዕትና ይኩነኒ ምሕረትክሙ ክዳን ላዕሌየ እስመ ኢሀሎ ልብሰ እስጢፋኖስ እብን ወሥርጋዌሁ እሳት ለቂርቆስ ሕፃን። ሰላም ለአብራኪክሙ እለ አስገዳ አብራከ ወእለ ኢያብኣ ምዕረ ላህመ ሰማርያ ተውሳከ ሥሉስ ቅዱስ እንዘ ትሬስዩኒ ዐርከ አብሑኒ ለገብርክሙ ለአመትክሙ ከመ እኰንን መልአከ ወከመ እምሰብእ እሰመይ መልአከ። ሰላም ለአእጋሪክሙ እለ ውስተ ገነት አንሶሰዋ ሥሉስ ቅዱስ አማልክተ አዳም ወሔዋ ድካመ ጣዖታት ሞአ ኃይልክሙ ግዕዛነ ፄዋ ድካምሰ ለዕፀ ኃጢአት ሥርዋ ላዕለ አርጤምስ ወዜውስ ነዋ። ሰላም ለሰኳንዊክሙ ዘተረስያ ብርሃናተ ምሕረትክሙ ሥላሴ ያለብወኒ ምሕረተ ለነዳያን ከመ ወሀበ መንፈቀ ንዋይ ምጽዋተ ወፈደየ ለዘዐመፆ ህየንተ አሐዱ ትርብዕተ ሊቀ መጸብሐን ዘኬዎስ ዘይሁብ ጸባሕተ። ሰላም ለመከየድክሙ እለ ይከይዳ መብረቀ ኢታኅጥኡኒ ሥላሴ ንዋየክሙ ረቂቀ ሶበ እደ ፈያት ነሥአኒ ጥሪተ ቤትክሙ ጽድቀ ዘይበኪ በእንቲአየ ወዘያስተሐምም ጥቀ ተመሳሌ አባ ይስሪን እስመ ኄር ኀልቀ። ሰላም ለአጻብዒክሙ እለ ውስተ አጽፋር ተዋደዱ በኃይልክሙ ሥላሴ ዘኢይደክም ልማዱ እምንጉሠ ባቢሎን ዐብየ ነቢይክሙ አሐዱ ወለሰብእ ሐዋርያት ሰብአ ልስጥራን ሰገዱ እስከ ለእሉ አልህምተ ሠዊዐ ፈቀዱ። አልህምተ ሠዊዐ ፈቀዱ። እስከ ለእሉ አልህምተ ሠዊዐ ፈቀዱ። ሰላም ለዘዚአክሙ ቆም ዓለማተ ዓለም ሥላሴ ዘአልብክሙ ዓለም እምኔክሙ አሐዱ በእንተ አሐዱ አዳም እመኒ በምድር ተወክፎ ለነግደ ጲላጦስ ሕማም ሆሳዕና በአርያም ሆሳዕና በአርያም ሆሳዕና በአርያም። ሰላም ለመልክዕክሙ ዘኢኀደገ አምሳለ እምጾታ ኵሉ መልክዕ ከመ ውስተ መጽሐፍ ተብህለ ዋሕድናክሙ ሥላሴ ሶበ አርዮስ ከፈለ ሰይፍክሙ ንዋየ ውስጡ ከመ ይፍድዮ በቀለ ዘእንበለ ሰይፍ ኪያሁ ቀተለ። ሥላሴክሙ ሥላሴ ይረስየኒ መካነ ድኅረ ተዋሐድኩሰ ዘሥላሴሁ ብርሃነ ዮርዳኖስክሙ ዝየ እስመ ኵለንታየ ኮነ ኢየኀሥሥ እምዮርዳኖስ ሰማዕተክሙ ምእመነ ወኢይትሜነዮ ለታቦር እስመ ታቦር አነ። ሥሉስ ቅዱስ እለ ልብሰ ጥበብ ትለብሱ በልብክሙ ጸሐፉ ስመ ወልደ ኂሩት ኢያሱ በዓመተ ሐሩር ነፍሳዊ ድኅረ ነገሥተ ምድር ነግሡ ዘያረዊ ማየ ሕይወት ሕንጻ ደብረ ብርሃን መቅደሱ እስመ ለጽሙኣን አውሐዘ ነቅዐክሙ ከርሡ። ለዘበነጊድ አቅረብኩ መካልየ ልሳን ስብሐታተ መጠነ ራብዕ 10 እንዘ አተሉ ሰብዐተ ህየንተ አሐዱ ሥላሴ እለ ትፈድዩ 100ተ ጸግዉኒ እምገጽክሙ ንዋየ ገጽ ትፍሥሕተ ወዲበ 10ቱ አህጉር ሀቡኒ ሢመተ። ኦ ሥሉስ ቅዱስ ዕቀቡኒ እመከራ ሥጋ ወነፍስ አሜን።